Mas toni nimitsilis, nehwa nipaki, nietok kuali. Ijkon, se tipitsin ya niahtok kuali, amo nikpia kokolis. Ijkon, kema wan amo nikmati, tehwatsin kinin misyuwi weyi kaltamashtiloyan. Keski sa, algunos, keski sa. Algunos, ajá, ijkon. Keski sa, telis. Ijkon. Kema. Keski sa san tikpian. Wan nochi kuali, telis, nochi kuali. No kuali ya. Telis, ¿kinin tikita nin yankuik koyomeshiwit? 26. 20. O sea, el 20, 6. 26. 26. Nehwa simi nikita tensa kualtsin ke tikpehtokeh okse shiwit. Pero nehwa simi nikita kachi simi owi ya nin nemilis, kachi nochi tapatio. Nochi kachi n tomin, kachi amo teahsi. Simi ashkan nochi simi taman nin tokniwan, simi tinemi, simi tiiliwisti, simi ashkan amo se moishkopaita ok. Nehwa ijkon nikita, wan nikita ke mopatatio, mopatatio n tokniwan, mopatatio n talmanik, mopatatio. Nehwa nikita nochi mopatatio, pero amo, kinin nimitsilis, amo simi para kuali, mopatatio simi taman. Nehwa amo kipia simi miak. Yala yowipta nikilnamikia, nikitaya siki pipil. Mawiltiaya, niaya nikan, kampaka nehwa nichanchiwa, ompakawin 25 wan calle Insurgentes, wan mawiltiaya siki pipil. Wan nehwa nikinitak wan niknemiliaya, wan nikihto, mahkan wel mokepaskia n tapowal. Si pudiera regresar el tiempo. Nehwa nikinitaya, wan nikihtowaya, yehwan amo yolnemi, yehwan amo kinemiliya tekit, yehwan amo tiknemiliya san ten amo. Keman se konet, teh tiknemiliya tias kaltamashtiloyan, tiknemiliya timawiltis, tiknemiliya kosh tensa mitskowilis mopa o moma, pero amo tiknemiliya okse san ten amo. Nehwa tesh non tapowal, nehwa katka niishpokat. Nehwa nikilnamiki katka okse taman nin talmanik, no, bueno, nehwa nietoya noaltepet. Wan amo nikishmatiya nin weyi Xolalpan. ¿Tlen tikmatiya itesh Cuetlaxcoapan? Nehwa amo. ¿Amitla? Amo, nehwa amo tikitaya yon, ajá, n tepostamowisolis. Ajá. Amo, amo. ¿Radio, telis? Amo, kipiaya se nopan, pero amo tiktekwiltiaya, kitekwiltiaya nopan. Pero tehuan amo, wan nehwa amo keman nikitaya taishkopin o tensa de nikan, nehwa amo nitayishmatiya. Ijkon, telis, san timomashtiaya ipan tlamashtiloyan. Kema. Wan ipan mochan, ikan nonotsalistli. Ijkon sa, wan libros. Libros. Kihtowa. Anatiya inon, ninke ona amoshme. Teshmakaya kaltamashtiloyan de SEP, nehwa nikihtowa. Wan tehuan teshtaliaya titaishpehpenaya. Non sa. Tikitaya san ten amo, taishkopin, tensa dibujo. Pero nehwa amo nikilnamiki kema tehuan tikishmatiani n weyi nin Xolalpan, amo, amo, amika. Telis, ¿kosh tiknekiya tikmatis okachi miak? Se tipitsin, nehua niknemiliya de non nikitak n pipil. Nehua amo nikixmatiya yon nin se mowiwika, tatsotson. Amo nikixmatiya naksa tatsotsonkeh, naksa de mowiwikayah. Tehuan amo tikpiyayah yon tepostanohnotsaloni. Kema, nehua nopan den kipiak se kuintsin. Kipiyaya non katka motapowaya, motsakwaya. Katka kipiyaya para se kipapaskas. Yetik, ¿no? Etik. Etik, etik. Wan kuin maya tomawak. Amo, pero amo techtanehtiyaya, wan amo katka keh axkan videos, amo, amo tey non. Tehuan timoskaltihkeh nenka, nenka. Tehuan timomachtihkeh den techmachtiyayah kaltamachtiloyan. Ompa sa. Telis, wan ikwak otikatka, otiyetoya pipil, amo otiknekiya tikmatis ton pano? Kema. Cuentla, kox ton pano ipan okse altepemeh. Kox nochtin oksekintin tomasewalikniwan o no tlahtowa mas san ne, mas san ne. Nehua amo keman niknemilih non. Nehua mapewak niixpetanik. Kema. Secundaria. Keye. Ompa techmachtiyayah ya tepostamowisol. Ton otikitaya ompa? Nehua ompa nikelnamiki se tipitsin ya, panowaya ya weyi kaltamachtiloyan, nikitaya san ten amo keh nikan para ahko, nikitaya san ten amo technextiliyayah den achtoh wehka tayekankalwan, de akon kichiwkeh nin para tehuan kin tikihtoskeh para amo, pues nin kini mitsilis, motewihkeh n tomasewalikniwan para tehuan senki seski tiseseko, amo ti libertad. Wan ompa mapewak se tipitsin nikelnamiki ke se tipitsin niixtapowik, wan keman nokniwan walayah ya nikan, wan ompa. Pero wan tech libros katka siki ihkwin conceptos, guías. Telis, pero por ejemplo, motatsin, mopa, ton omitsiliyaya itech Cuetlaxcoapan? Achtoh topan, topan toman, kachi nopan, yehua amo mitsnohnotsaya. Yehua ehkowaya, wan sayoh techahwaya, keme sa, kini mitsilis, technakastihtilanaya. Pero amo keman motaliyaya towan, wan technohnotsaya de nitekiw, de nin weyi. Amo teyi. Wan amo keman timotaliyayah, amo technapalowaya. Amo keman, tehuan nikan nopa, tehuan ihkwin. Ompa sa, amo, yehuan amo technohnotsayah de tensa oksiki altepemeh, de nin totahtol. Amo. Telis, kox otikixmat inantsin motatsin? Kema. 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 Tlen tikmati, ton tikmati itech ikwak motatsin oyetoya pipiltsintsin, pipil? Simi tahyowih. Akoni omitsilik? Noweyinan. Ton omitsiliyaya itech. Simi pipil, mopa. Nopa, ikin mikik nipopa. Apenas falleció mi abuelito. Ay, telis. Amo kipia simi miak, se tipitsin nehua amo nikishmatiya. Yo no lo conocía non tagatsin. Yehua simi, simi kitahyuwiltij nopan, yahki mas san cuarto de primaria, ompa sa. Amo kitami. Wan simi yehua kihtowa, yehua simi techiliaya, wan simi kihtowaya ke tehuan kipiya de tikihmatiskiya intomin. Porque yehua kihtowaya ke nitasal sayo kipiaya se. Kipakaya, wan kipiya de kichaskiya ma waki kan tonal, wan sepa motakentiaya. Amo kowiliaya amo ni kakme, amo kaktli. Amo. Kipiaya non, kichiwaya ashto de llanta, kema, ka correa. ¿Amo descalzo? Amo. ¿Akin ipan mochantlaka oneknemiya descalzo? Noweyina. No, moweyina, entonces. Medio nikwehkailnamiki, kema. Wow. Nopan. Yeh nopan kowilij nitekakuan. No tech noaltepet onkakeh ok suatsitsin, metsihki. Metsihki. Ihkon. Kokoshkatsitsin. Pues sí. Pero tehua tikita, wan tikihtowa kinin. Kinin. Wan amo kinkokowa inmeswan tech in teme, tech in sokit. Amo, amo tey ke. Ipampa ashkan amo nochtin, amo nochime. Pero por lo menos miyak tlakame nemin okachi miyak ken amo ashto. Ipampa inon, miyak patiyo tlamantli ashkan telis. Nikneltoka. Kema. Nehua yeh non nikita, nimitsiliya nehua ashkan nikita. Simi taman ya, amo wel kipiya de timokowilis kuali tilma. Kipiya de timokowilis kuali tekakuan. Kuali tekakuan. De ke tiktalilia motson san ten amo. Kema telis. Timopehpeta crema. Wan nikihtowa kinin ashto. Nochi nohon amo onkaya. Hasta n takual simi taman. Simi, simi taman wan nin panotiwe n shiwme. Wan de nitekiti mowan. Kema. Nehua simi niknemiliya non. Kinin ashto, kinin walaya no tonemilis tech noaltepet, wan kinin nemilis nikan. Simi wehka, wehka taman. Pero kema nehua nopan wan noman simi tahyuwihkeh, simi, simi. Noman amo kishmatiya manteca yon aceite. Amo kishmatiya. Kox yewatl kilnamiki intla yewatl okipiaya pakilis. ¿Okipiaya pakilis, Telis? Se tipitsin. Amo simi. ¿Keye? Keye yehwan, noman wan nopan. Bueno, nopan, desde simi nohnel, maski amo, okichil weyitsin ya, amo. Se chikome, chikweyi xiwit, yehwa kwikayah ya mah tekititi. Kemah, yehwa ehkowaya, yaya kikololoti sinti, yaya tekitia ka azadón, yaya kwiti kowit. Miak, amo, yehwa amo mawilti simi. ¿Kox yehwatl, kenin omomachiliaya? Nopan kihtowaya, yehwa kelnamiki ke yehwa simi kahwayah. Wan nopan kipia ome nikniwan, ome siwameh, tengo dos tías. Yehwan mawiltiayah nikniwan, wan yehwa amo. Yehwa kitaliayah ma kichiwa san ten amo, san ten amo chiwalis tech n kalihtik, wan kihtowa yehwa cuando katka okichil, yehwa kemah, axkan kinemilia, kihtowa kemansa kinemilia yehwa kwelitaskia mah kon, yehwa kon mawiltiskia keh axkan pipil. Wan simi kimakayah. Nopan, nipopá simi, simi kimakaya, kixtiliaya esti. Kemah, noman yehwa tahyowih de okse. Yehwa tahyowih keman yolik se nikniw. Wan de yolik nikniw, yehwa kipia de kipiaskia. O sea, ella cuidó a sus hermanos chiquitos. Wan nimoman de noman, yehwa yaya tekititi, kita kinin. Yehwa yaya tekititi okse altepet de kampa tehwan, okse altepet. Axkan, bueno, axkan mixmati a Zacapoaxtla. Wan yehwa nechtapowia se tonal yahki tekitito para ahko Weyi Xolalpan, México. Kemah, kihtowa wehka, wehka, kihtowa yahka. Simi tahyowih. Simi tahyowih. Ihkon, ¿kenin tikita monemilis axkan, kox axkan, por ejemplo, kox tinemi okachi miak kuali ken amo monantsin? Kemah. Simi, simi, desde tikonemeh, tehwan amo simi titahyowihkeh. Maski axkan tlamantli miak patiyo. Kemah, pero tikpiah nochi. Yeh non tikpiah kanika timoliniskeh, tehwan tiahkeh kaltamachtiloyan, weyi kaltamachtiloyan, kachi tiixpetantokeh. Achto amo. Kemah, tehwan amo yon tipitsin titahyowihkeh keh topan wan toman o keh toweyinan. Amo, amo, achto simi katka chikawak, simi katka chikawak nin nemilis, simi katka chikahkeh n tepopawan. Kemah. Senka totech moneki, ¿qué sería? Tikintasohkamati. Tikintasohkamachis. Kemah, se kintasohkamachia. Kemah, kemah. Nehwa amo nitayokoya o amo niknemilia san ten amo. Nehwa niknemilia nochi kuali. Kon keh techiskaltihkeh, se tipitsin chikahkeh, para nehwa kuali yetok. Axkan nikita wan nikihtowa nitekiti, amo tey nikpia san ten amo chiwalis de notsontekon kon, amo, se kinemilia, se tekiti, se kichiwas se ichan, nochi mowistik. Nochi mowistik. Se kahsi, se monamiktia, se kipia se ipilwan. Pero kemansa nehwa niknemilia, nehwa nikihtowa, niknemilia. Kemansa nikihtowa keye amo nimomachtihok kachi, keye amo niktemo para nimomachtis, keye amo akin nikili ke niknekia tensa nimomachtis. Wan nehwa nikihtowa, nehwa amo nikchiwak, pero nikihtowa nopilwan ma se kinchikawa para ma yehwan momachtikan, ma tensa kichiwakan, ma tensa kuali. Nehwa axkan simi nikita miak ichpokameh, sapipilmeh, okichilmeh, simi mokewtokeh, simi herejes. Simi taman. Nintanemilil simi taman. Bueno, nehwa nikihtowa. Seme, bueno, nochi nomasewalikniwan de noaltepe, de Weyi Xolalpan, kampa yeski, nehwa nikihtowa ke amo keman titanemiliskeh keh n sikin. Nochi titanemiliah tataman. Wan ihkon, kemah, ihkon, pero nehwa nikihto niktasohkamachia nopan wan noman. Ihkon. Nehwatl no, Telis, nehwatl no, Telis. Kemah. Tasohkamati miak. Amo teyi.